Буряадаараа уншая хамтадаа. Амар сайн, хүндэтэ харагшад. Мүнөө хадаа би Асхалхан хүбүүндээ «Заряа миисгэй хоёр» гэһэн жаахан онтохон уншажа үгэхэмни. Шагныт. Заряа миисгэй хоёр. Заряа гэжэ мэдэхэ гүш, юум бэ? Ёжик. Ёжик. Тон зүб. Үхибүүд хүдөөһөө заряа барижа асарһан байгаа. Тэрэ заряаень миисгэй харажархиба. Тиигээд шалада няалдан хэбтээд, маряажа оробо. Заряа баһал бүмбэгэдэжэ, хоншоороо бултайлган харана. Миисгэй гэнтэ заряада һүрэжэ буугаад һабардана. Тиихэтэйнь адли заряа тархяа нюужа, хадхуур үһэеэ үрзылгэбэ. Миисгэй хадхуулһандаа саашаа ошожо, заряае харан-харан һабараа долёобо. Иимэ жаахан онтохон шамдаа хөөрэжэ үгөөб. Ойлгоо гүш? Ойлгооб. Бидэ хоёр хадаа та бүгэдэндэ иигэжэ үреэхэ байнабди. Уян һайхан буряад хэлээрээ урин зөөлэхэнөөр хэлэжэ һураял. Уг изагуураа, удха заяагаа улам сэгнэжэ, үргэн ябаял. Баршад хюмороотой энэ сагта буряад хэлэеэ, буряад нэрэеэ, баабай эжы, эл эмгээ бурхан шэнгеэр сахижа ябаял. Тон зүб, бэрхэ даа, хүбүүмни. За, баяртай. Буряадаараа хөөрэлдэжэ ябахамнай болтогой.